دروت و درہبات، اے مارچ ءِ ماہ انت و شاہ لچہ کار سید ظہور شاہ ہاشمی ءِ بیرانی ءِ ماہ انت، 4 مارچ۔ من لوٹاں کہ سید ہاشمی ءِ باروا شمارا چیزے سرپدی بہ دیاں و سید ءِ بارہ ءَ چیزے گپ بہ جنیں کہ سید کئے بوتگ و سید ءِ کار چی چی بوتگ۔ دوستاں، بلوچی زبان و لبزانک بید چہ سید ہاشمی ءِ نام ءَ سرجم بوت نہ کنت۔ زبان و لبزانک ءِ درگت ءَ اینچو کار کہ واجہ سید ہاشمی ءَ کتگ، منی دل ءَ تنی وہدی کس ءَ کتگ۔ بلوچی اولی گدار نازک بہ بیت، اولی لبز بلد سید گنج بہ بیت، اولی زبان زانتی کتاب سیاہگ ءِ راست نویسگ بہ بیت، اولی نمدیانی کتاب سید نمدی بہ بیت، یا کہ اولی گوشتنانی کتاب سستگیں دستونک، بلوچی اولی آزمانکانی کتاب میرگند و ایدگہ بازیں انچیں کار انت کہ اولی براں ہمے واجہ ءَ کتگ انت۔ سید ظہور شاہ ہاشمی ءَ ہما سبجیکٹ و موضوعاں دست جتا کہ آ چد و پیسر دست جنگ نہ بوتگ۔ سید ہاشمی 21 اپریل 926 ءَ ماں گنجیں گوادر ءَ محمد شاہ ہاشمی ءِ گس ءَ ودی بیت۔ چونائی ءَ واجہ ءِ کسانی ءِ نام محمد ابراہیم شاہ بوتگ۔ بنداتی وانگ چہ گوادر ءَ در برتگ ءُ وانگ ءُ زانگ ءِ ہمے حب گوں آئی ءَ داں ازل ءَ بوتگ۔ پمیشکا ہر جاہ کہ آئی ءَ را موہ رستگ، آئی ءَ ونتگ۔ واجہ سید ءِ سے زہگ بوتگ انت، سلیمان شاہ، کہل شاہ ءُ جمن شاہ کہ بیران بوتگ انت۔ وتی زند آئی ءَ پہ بلوچی زبان ءُ لبزانک ءِ ہاترا ندر کتگ۔ آئی ءَ وتی زندگی، سید ءِ کسے ما سرجمیں زندگی ءَ بچاریں، وتی زندگی ءَ کسے کیز ءُ بندی، زاہ ءُ بد، بے شرپی ءُ باریں دگہ چونیں جنجالی اوپار کتگ کہ ما پگر ہوں کت نہ کنیں۔ بلے چہ بلوچی ءِ کاراں ہچبر دستکش نہ بوتگ سید۔ مطلب، آئی ءَ وتی جہد برجاہ داشتگ، آئی ءَ وتی کار دیما برتگ، آئی ءَ کار کتگ۔ چہ بلوچی زبان ءِ کارانی گلائشی ءَ آئی ءَ را کسے ٹی بی ءِ نادراہی کسے ہم گور جت کہ دراجیں مدتے آ گوں ہمے نادراہی ءَ کسے سرچیر بیت ءُ ہمے نادراہی، بزاں ٹی بی ءِ نادراہی آئی ءِ مرگ ءِ یا بیرانی ءِ سوب جوڑ بیت۔ ہما وہد ءَ کہ گوادر عمان ءِ حاکم ابو سعید ءِ دستچیری ءَ ات، بزاں ہمانی دست ءَ ات، سید ءَ کسے راج دوستی ءِ پداں بازیں کارے کت، چو کہ بلدیہ، نادراہ جاہ، سعیدیہ کتاب جاہ ءُ دگہ بازیں وانگ جاہے ہوں پچ کت۔ 954 ءَ کراچی ءِ تہا انجمن اصلاح بلوچاں ءِ نام ءَ یک لبزانکی ءُ چاگردی گلے آئی ءَ رد ءُ بند ات۔ ابید چہ ایشی ءَ کہ است ما اگاں ایدگہ کارانی نیمگ ءَ نگاہے شانک بدییں، بلوچی سرچمگ، بلوچی ادبی مجلس ءُ دگہ بازیں لبزانکی گل آئی ءَ جوڑ کتگ۔ 949 ءَ وہدے ریڈیو پاکستان ءِ بہرے کراچی ءَ کہ است پچ کنگ بوت، گڑا ایشی ءِ کارمستر سید ہاشمی کسے نامینگ بوت، بلکیں جوڑ کنگ بوت، اے عہدہ دئیگ بوت۔ سید ءَ بلوچی ءَ ابید اردو، انگریزی، فارسی، اوستائی ءُ سنسکرت زبانانی سرا بلاہیں کسے دسترسی است۔ اے زبانانی دربرگ، اشانی زانگ آسانیں کارے نہ انت۔ زبانانی سرا بلاہیں دسترسی ئے است۔ سید ہاشمی ءَ تر ءُ تاب ءِ ہم بلاہیں شوقے ءُ حبے است۔ اے تک ءَ آئی ءَ بازیں ملکانی چو کہ دبئی، انڈیا، قطر، بحرین، مسقط، ایران ءُ دگہ بازیں ملکاں کہ است آئی ءَ تر ءُ تاب کتگ۔ ٹی بی ءِ نادراہی ءِ سوب ءَ سے مزنیں بربیناں بزاں آپریشن ءَ پد ہوں واجہ دراہ نہ بیت۔ ءُ 4 مارچ 978 ءَ، مارچ ہمے ماہ ءَ، 4 مارچ 978 ءَ واجہ سید ہاشمی چہ ما گسر بیت ءُ آئی ءِ مانش ءِ بارہ ءَ ما شمارا بگوشاں کہ آ کراچی ءَ میوہ شاہ قبرستان ءَ انت۔ شرپمنداں، اش ات مئے مرچیگیں مراگش۔ شمارا مئے مراگش چون لگت، الما مارا نبشتہ بکن ات، وتی دریں سلاہ و سوجاں مارا دیم بدیت۔ اگر شما مئے چینل سبسکرائب نہ کتگ تو انشاءاللہ ما سبسکرائب کن ات۔ آؤکیں مراگش وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت۔ پاکیں ہاوند ءِ میار باوٹ ات۔